Juchári Uinápekua 98.5, ixu uératini ireta jimbo arhikurhikani Santa Fe de la Laguna. Ixu eskaksï axaxati ma mensajechani ixu, ixuisï isïchani xarhatani no Facebook. Axaxati ma inde enga arhikurhikani Oscar Campos, inde uandaxati Nacho Coria, sési jaka, uékaxaka k'éri ma uandajperata axani para María del Rosario Tzintzun, ka indena ya santakutaxati máteru ma uéxurhini enga andajperaka no ixu iparhakuini. Ka para na inde María sapichu, Dalia, Dalia Stephanie Campos Gaspar, no, arhisïndi, Dios me llamó ya. Mi ma karaka máteru ka uandajperata, ya iámendu eratiparha tsïmi tsïmi ixu eska tsïmi isï pendiente ka únani Facebook. De Rolando Medina, Irene Méndez, Nicolás Ramírez, Esteban Luciano, Gabriel Bautista, Armando Bautista, Luis Ángel Floriano, Jorge Ceja, Luis García, José Ramos, Reinaldo Manuel, Mario Esquivel, ka inde máteru arhikurhika Alejandro, ka Jorge Bautista, ka Juan Victorino, iámindu tsïmi kimi ni saka conectari ya ese Facebook, la pa ka tsïmi tsïmi na karaka también xarhani na uandajpera también eso chani ata na ka ma escuela, na ma tiene dicho. Inde jimbo.